Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәһән Няҗин Светлана. Хальмгин суңһврин систем шинрүллһнә девсңд бәәнә. 2021-гч җил суңһврин территориальн комиссин шин гешүд шүүгдҗ авгдсмн. Урднь энүг суңһврин комисс гиҗ нерәддг бәәсмн. Эн җил участков суңһврин комисс бүрдәлһнә кампань давхмн. Ода дааврта цаг өөрдв. Маниг өмн Хальмгин Хуралын суңһвр күләҗәнә. Таңһчд суңһврин сойл үнн, ил болн олнд зәңглҗ давулгдх зөвтә. Эн болн нань чигн көдлмшин йовудын тускар Әрәсән цутхлңгин суңһврин комиссин ахлач Элла Панфилова болн ЦИК-ин ахлачин дарук Николай Булаевла күүндвр давулгдв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Таңһчин суңһврин комиссин үүлдвриг эдн өөдән үнлв. Эн җилин хаврар Хальмгт дәкәд нег регионмуд дунд давдг «Баһчуд, суңһвр, йосн» форум давхмн. Энүг бидн Әрәсән ЦИК-ла болн сул суңһврин көрңлә хамдан давулнавидн. Түрүн болҗ иим форум давсн җил болла. Энүнд керг-үүлдврин орлцачнр шунмһаһар соньмсч орлцснь икәр байрлулв. Эн җил форум бас тустаһар давх гисн тоолврарн Толһач хувалцв. Теңгрин бәәдл хүврсн учрар тосхлтын, көлгнә болн таңһчин эдл-ахун министерств подрядн организацмудла хамдан өдр сө уга региона автохаалһар көдлмш давулҗана. Автохаалһар зогсл уга, әәмшг угаһар автокөлгн йовхин төлә хаалһиг, хаалһин хаҗудкиг цаснас цеврлҗ, мөсн деер дошдгиг баһрулдг материалмуд цацхин төлә 57 то техник, 99 күн көдлҗ, әмтнд әәмшг уга тал тогтаҗана. Җил болһн лу сарин 8-ла Әрәсән номин өдр темдглгднә. Хальмг Таңһчин государственн политик региона номин болмҗиг делгрүлҗ, цуг халхар номин үүлдврин аш олзлҗ, әмтнә бәәхтә бәәдл өөдлүлҗ, социальн-экономикин халхар таңһчин делгрлтд туслһн болҗана. Эн байрин керг-үүлдврт кесг хальмг номтнрин үүлдвр өөдән үнлгдҗ, ачлвр бәрүлҗ өггдв. Сән өдр темдглҗәнәвидн. Тегәд тогтсн авъясар җил болһн мадн номтнриг, тегәд болхла специалистнриг цуглулҗ, эндр байрта хурган давулҗанавидн. Тегәд мана таңһчд болхла тиим номин халхар көдлдг тавн институт бәәнә. Дәкәд болхла мана деед сурһулин Хальмг государственн университетин көдләчнр бас ирсн бәәнә. Тегәд эндрк өдр болхла бас иим байрта өдр, юңгад гихлә номин халхар бас олн керг-үүлдврмүд давулгдҗана. Дәкәд болхла Әрәсәд номин делгрүлһнә халхар 10 җил зарлгдсн бәәнә. Тегәд энүнд бас олн керг-үүлдврмүд, эн 10 җилин туршарт олн керг-үүлдврмүд тиим ончта, темдгтә давулгдх. Эн җил болхла бас тиим үүлдврмүд, керг-үүлдврмүд давулгдх. Тегәд эндр эн хург деер нег-негән йөрәҗ, дәкәд болхла цааранднь тегәд эн көдлмшән ямр кевәр көдлхинь хоорндан мадн селвлцә кеҗ, цааранднь мана Хальмг Таңһчин ном делгрүлхин төлә ямаран керг-үүлдврмүд давулхин тускар бас күүндвр болх. Дәкәд болхла эн хургт ачлвр өггдх, эннь бас мана тогтсн авъясар. Тегәд цуг номтнриг, көдләчнриг әрүн цаһан седкләсн министерствин нерн деерәс, цуг мана көдләчнрин нерн деерәс йөрәҗәнәвидн. Таңһчд көдлҗәх, цуг Әрәсәд көдлҗәх номин көдләчнрин көдлмш оньдин уралан йовтха, юңгад гихлә номтнр болхла мана таңһчин цуг делгрүлһнд ик тәвцән орулҗана гиҗ эндр бас йөрәҗ келх санатавидн. Дәкәд болхла эн җил хотл балһснд долан сурһулин учреждень ясгдхмн. Школмудт давулҗах көдлмш федеральн школын сурһулин систем шинрүллһнә зураһар күцәгдхмн. Өдгә цагт цуг учрежденьсүр цутхлһна көдлмш давулгдҗана. Ут тоодан балһсна школын ясврт 717 сай арслң мөңгн йилһгдв. Давсн җилмүдт кесн көдлмшин дамшлт тоод авч, кедү цагин эргцд капитальн ясвр давхиг болн ямаран дуту-дунд оньган тусхах кергтәг мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. 1964-гч җил тосхсн Элстин 10-гч тойгта школ кесг цагтан капитальн ясвр күләҗәсмн. Советин цагт тосхсн кесг учрежденьс өдгә цагт хуучрв гиҗ школын директор келнә. Капитальн ясвр эклсн цагасн авн чилгч күртл объект эрдм-сурһулин залврин элчнрәс, эк-эцкнрәс болн багшнрас тогтсн шишлң комиссин оньгт тусхмн. Эн җил федеральн школын эрдм-сурһулин систем шинрүллһнә зураһар капитальн ясвр 4-гч, 22-гч, 21-гч школмудт, Элстин олн янзта гимназьд, Элстин техническ лицейд давхмн. Давсн җилмүдин көдлмшин дамшлт оньгт авч ик оньг школын ул батрулһнд, электросуңһугт болн түләнд тусхагдхмн. Школд бичкдүд цагин ик зууһинь давулна. Тиигәд энд сән таал тогтахд зөвтә. Школ бичкдүдин хойрдгч гер гиҗ подрядн организацин элч тоолҗана. Цуг көдлмш зуралсн зураһар давҗана гиҗ бас темдглв. Школмудын капитальн ясвриг ноха сарин өрәл күртл чиләх зура бәәнә. Ирх шин сурһулин җилиг 800 һар сурһульчнр шинрүлгдсн школд тосхмн. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Моһа сарин 1 шинәс авн зәңглһнә системд эрглтәс салу хулддг савта усна зәңг орулгдх зөвтә болҗана. Цуг хулд кеҗәх орлцачнр системд савта усиг салу хулдҗах зәңгиг маркировкин системд орулх зөвтә. Савта ус хулдхларн касст код сүүдлҗ эд-тавр эрглтәс һарчана гиҗ мониторингин системд зәңглгдхмн. Эн неквриг хамцу салу хулддг магазинмуд, ресторанмуд, кафе, эзнә болн шаңһа хот уудг һазр болн нань чигн олна хотын чинртә савта ус хулдҗах ормд күцәх кергтә гисн неквр тәвгдҗәнә. Нег өдр участковла мана телеүзүлврин үүдәгч баг давулв. Полицейскин көдлмшин ик зунь олн әмтнлә давулдг көдлмш болҗана. Полицейскүр олн төрмүдәр иргнмүд ирнә. Зәрм улст хаҗуд бәәх шуугата әмтн харш болна. Зәрмнь хулхалҗ меклгдсн, цуцлгдсн чигн йовдл харһна. Ямаран чигн йовдлар шинҗлт кеҗ, иргнмүдлә харһҗ, күн болһнла күүндвр тогтаҗ медҗ, зәрмдән кергтә болхла дөң күргх кергтә болна. Тодрхаһар полицейскин көдлмшин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Полицин капитан Александр Иванов 7 җил һар зөв харлһна органмудт ирҗ көдлмшән эклсмн. Өрүн болһн полицин участковый уполномоченн дааврта көдлмшт авальнь болн үрдүднь йовулна. Бичкн цагасн авн милицин хувциг һәәхҗ хәләдг биләв, кезә чигн нег цагт энүг өмсхв гиҗ санҗ йовсан тодлна. Бичкн цагасн авн зөв харлһна харсач болҗ бийән үзҗ, эн көдлмшиг йоста залу күүнә керг гиҗ тоолҗ йовсмн. Күүкн Виктория бас эцкән дураҗ, иргчдән бас эн көдлмшт көдлх саната. Өдр болһн көдлмшин өдр эклхин өмн полицин әңгд инструктаж болна. Һардач оперативн бәәдлин тускар келҗ, өдр сөөһин эргцд ямаран йовдлмуд болсиг, кен хәәврт йовна, кенә көлгиг хулхасиг болн нань чигн олн төрмүдәр зәңглнә. Энүнәс иштә зөв харлһна органмудын көдләчнрин зура тогтагдна. Участкан эргҗ, иргнмүдин эрлһәр көдлмш кеҗ, профилактическ тоод бәәх улсин патьрмудт одх бас кергтә болна. Участковый нурһлҗ йовһар йовна. Полицейскин көдлмш ик әңгнь зөв эвдсн йовдлмуд сөрлһн болҗана. Өдр болһн цәәлһлһнә көдлмш медәтә иргнмүдлә давулгдна. Цәәлһвр өгчәх цаас түгәгднә. Энүнд бийән меклдг улсас яһҗ саглхин тускар бичгдҗәнә. Участковый уполномоченниг кесг улс чирәһәрнь таньна. Болв харм төрхд, сән санан, седкл уга әмтн бас харһна гиҗ участковый келнә. Уурлдг, модьрун кевәр бийән бәрдг әмтн баһ биш. Болв чигн Александр Иванов эврә көдлмшән даавртаһар кеҗ йовна. Зурад орсн керг деер ямаран чигн цагла немр көдлмш һарч ирдг йовдл бас харһна. Эн ахр кемин цагт бидн иим бәәдлиг эврән үзвидн. Участковин керг көдлмшин өдрлә, байрин кемд чигн давҗ, таңһчин күн болһнд амр бәәхтә бәәдл тогтана. Аҗин Светлана, Увшин Ачир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.